Den Helm aufsetze, damit man richtig schnittig und sportlich aussieht. Ja, und jetzt mal gucke. Mal wo nafahre, wo's vielleicht net so viel Leit hat, wo man net so viel klingle muss, damit sie auf d'Seit gangen. In dem Fall, bis später. Macht's gut, ciao. Vorbei an fast grünen Wiesen und nicht blühenden Bäumen. Nauf noch Blättringe, am Käppele vorbei und dann Richtung Schmeietal na, an wunderschöne Hängen mit Felsen. Ursprünglich, urzeitlich, wunderschee. Und da unte semmer scho in Oberschmeie. Des war grad Schmeie. Und des da henne isch der Punkt, wo die Schmeie in die Donau mündet. Und da han i dann au a kleis Päusle gmacht und entschiede, wieder um zum drehe. Und scho wieder auf em Rückweg, wieder d'Schmeie Richtung Storzingen. Einfach traumhaft. So, schön war's. Waren zwar bloß 40 Kilometer, aber nicht wegen der Kondition, sondern weil mir's Fiedle weh tut. Das muss ich erst mal trainieren. Das erste Mal gefahren dieses Jahr. Beim nächsten Mal wird's doppelt so viel, 80. Macht's gut, tschüss und ade.